Nim khop. I hiti kau ni kajide ya. Mangving mara ani ji. Ina aning ngachai ling sang ji. O ka thui mai phuli rak bom thai ya. I khi kasa khoi lim de beng sa khai de ji. As lui re ba ko, as masaksu phajari. As adu ko magi khongsu ko, as asuk asuk chaori. Mako football sannaradiko, as yam phaba mi oireni, ayo ko. Masaksu phajare. Dance touba hairi. Asisu chaori. Oja adu ma leisabira ko? Leisabi oira ko? As magi nupadi as laibak phaba tourini. Karigumba ko nang nupa phangdradiko, as alangda adum lao. Eisu ko adum, as chahi 5 free tare, ayo ko ingo. Ama touri yadre, ama touri yadre. As manamsu nungsire mabadi. Delhi-da leire haibra. Manamdu ko as nungsibana leire haidiko, Kanchi mama ko loina kaore haibra. Makoini ke manamdu ko as. Ato Kanchi mamadi as yadre, santi manam name. Saya pun di as. Ato Kanchi mamadiko as. Maningromdi khara phajari. Mamangromdiko as. Anang ku chai kita ko mai. Sia tak sida da hang zon na ni. Na balage ningsilage aruihon hi. Adina haira. Joseph kathā mayarnao, mayarnao jin ni thā. Are Tangkhulnao, Tangkhul lei hina aming thāda khanemwui aming akhala maning chang jida aruihon ava ava. Bing hina yang. Thāda Somi, thāda yang, Vareso, Reisang, Hakmei, thā aming ji kahak, thā sāda so khavai mang, thāda. Tei ningsai maning jin ni. Khuram haksang vairanda Reisangda phokmi. Ya. Roi ishi va ko. Reisangda phokmi. Joseph da phokmi. Aruihon Joseph va. Cham edik taira. Matthew kan chana khu taira. Jana ina kasai ka machula. Aming hi hakna da lam phok lung ra. Amei bak mina awui naoli. Amei drain, drain, drain. Kai va. Machuina runo. Matānā runo, ngaphang runo. Chang eina ringva runo da ngaphang ngam. Ngaphang ngam siro, jira nao da inao da. La shinaobing hi, aruihon mi thot vi shinaobing ina hangge, yaronaobing hi mamshung le yanglo. Aruihon mi ngalānao, ngalā kaphā kai. Ngalānao jang. Ngalam thai ta kheng hi zingkum khani maka ta tha ji. Phut thui ai, phut thui ai da. Yan inao da inao la vali va. Tamcha won. Tamcha lak eina phut thui va won nu da. Tamcha won. Ko gi ji da.